Nây kơ ê ta. Năng mơ nư hên mâp hang tât tơ glăp nây. Mâp bŭk lon. Tât glăp, păng kŭ tĭk. Hên joi păng mâp mơ khân may. Kơ pơt rên ta. Ung jai bơm jêng, ung jai bơm jai. Tât puăn nui. Gâp nây, mơ nây, bơh kôranh nây nơm pơ nây. Ung jai bơna, păng a. Tăng Nông nây, đơ du kinh Bu Nông nây, kơ lei nây nơm. Bơh tât yơh, du bơna. Pê nây yơh. Ndrung jai bơna, jêh ri kơi pơt rên ta, ung jai bơm jêng, ung jai bơm jai, jêh ri gŭ bơyan puăn nui. Kơi deh. Ri yơh, gŭ bơyan nây, mơ nây, bơh kôranh nây nơm pơ nây. Ung jai du bơna yơh, du kônh bơna, păng a. Jêng lĕ rngôch tâm ka Dak Nông he, đơ du kinh Bu Nông he, kơi lei. Jêng păng a yơh, jêng bu kuar kơl, jêng păng gŭ bê kuar klô. Ung jai bơm jêng, jêng kơi iêng phô kuar klô. Jêng ung jai bơm jai, phông jêng tât jêng tri, phông năm. Jêng ung jai bơm, gâp saơ mah mưr đŏng. Gâp ta gŭ bơk mĭn jai tâm di, nau gŭ tâng he. Ung jai bơna tây jêh ri ung jai kơ đei, ung jai bơm jai nây nau tây phông jêng tât tri. Găl nau gâp nau trôl tâm di. Nau kơ nau kơ nau. Jêh nây yơh, gâp gŭ mrư mrư ueh yơh, gŭ đơ răng rap. Jêh ri mrư mrư tât nau tây, mơi nơm tât. Pôl Quảng Tín. Mâp ndrôl Yuăn, mâp ndrôl Yêl, mâp ndrôl Yui. Ri mâp pôl Mplŏk yơh tâm ri. Khân gŭ ri tâm. Gŭ tri ni, tri ni, tâm tŏp yơh. Hma tâm nhŭp kĕ ti tât dê. I bri, tâm tâng ri ăp pe, ăp năm bơh phao. Jêh ma nơm, ma tâm tâng, ma ndrung jai bơna păng leo hên. Ta wan u. Nê, ăn hên gŭ ta lĕng tang, nê, khŭp. Wơh. Mâp bơh nô ta nê. Jêh ri du măng nê, ma du tuăt prao jêt. Grah du du đah ndăm blah bak, ru, grah jêh ri lăng bơh gâp dŏ pian dơi, bơh răm pŏng, bơh trong a, bơh trong ri, ăp ntil. Bơh kônh bơna lĕ, kơ lei, pe mah ngăn du hên păng. Mâu geh tâm cheh bơh nheh, păng mât ling ka. Mâu geh tâm, păng tâm lah, mâu geh tâm cha. Mâu geh trong a, trong ri, ling ka nô ti, păng tâm ti, ueh. Ri pe bơh kônh bơna, ueh ngăn nông, a băl ti, a băl tâm, a băl mât, bơh mlak, mât ling ka. Ăt lon sui sum, piăng du ngăn sa sum. Bu lah ăt, he lah ăt. Bu lah hâm, he lah. Ka ŭch nê ka ơt. Nê yau păng khât lĕ nê, păng khât nê ntŭk đăp krah. Năm gŭ tâm char nô, jêng i bri, ka ŭch ka ơt nê, jêng kon Bunong khân păng kol nê, ka ơt nê kon Bunong mâu ŭn jum Bunong nê. Ka ŭch nê jêng kon Bunong kol nê, bu đăp krah nê kon Bunong kol nê. Ri yang khât lai păng. Bơ yang khât păng a. Yau păng geh ur geh păng. Ur păng, păng năm tăng. Mâu săk ur păng kơ geh geh. Jêh păng kăch. Saơ păng bu truh. Bơ ka ŭch ka jêng ueh ueh. Nti jrô mơ lăp, mi hăk, nti sŭ ong, nti kre, nti mui, nti bu chak, nti sâu. Nê gŭ nti trong sâu. Jêng nau gĭt nau blau, nê, bri. Rơ bal rê bal lah hên mâu blau gŭ may. Hên mâu blau ŭch đah may. May ri jêng bu thủ tướng bu kăp a jêng đah bơ̆ hên. Hên mâu blau rŏ may. Hên uănh bơ̆ đah bơ̆ may. Hên răk bơ̆ kăp bơ̆ sa bơ̆ may kê. Ri păng lah khân ay rê mâu rŏng mâu gâp jêng khân ay bu mĭn. Ngăt kơ ŭch đah bal rê biau. Nê. Kơnong bu bơ̆ đah kon Bunong nê kle đah. Bơ̆ gŭ hên kle, ueh yă. Nê păng nhơk, păng kơ tâm băt bu jrăk, hôm đŏng bơi, hôm đŏng. Nê kơt krăng en nê, răm pula nê, păng pula tâm tê nê gâp bơ̆ đah. Krăng en đah. Blem nê, blem brŭng nê. Ri bê, hên gŭ kle bê. Blem brŭng. Tuan blem. Tuan gâp, tuan gâp. Chep, tuan kônh chep. Nê ka răk nô khân păng kre, tơm ăp. Mrơh, bơ̆ tuan rưng. Đah nê. Ngoai gâp năm, bơ̆ tuan rưng. Bar nê kônh chep. Pe nê blem. Puăn nê thai. Nê thai gŭ hê ta păng gŭ rbăn ta klang. Nê yơh. Brah lĕ dâng nê. A nau tuan nau tâm lơh sreh. Brah gâp dam. Phung tâm pe tuan nê păng mâu geh lăng tâm lơh tâm sreh ôh, mâu geh hăn tâm lơh tâm sreh ôh. Tơl mâu gâp jă, mâu biăt hăn. Jêng gâp thu bê tuan kơ pin săk. Ri gŭ đah đŏng nê. Hăn bê brah tuan khăn kơ ri a. Ri bơ̆ gâp a. Jêng tuan rưng gâp a. Ri. A sa tâm lơh tâm sreh a mân đah gŭ. Gŭ dôr yôk. Bol bơ văt a, phung ri gak, gâp trong nê. Tât jêh. Phung khăn kơ ri a. Ta sa tâm lơh. Mân đah geh phao geh kơt tuang. Phung ri a ăch. Gâp bơ leo ta pha tuang, tơm bơh ñu năm rê. Tât măng tra lơh gâp đŏk rơm bông tê thŭng tê pai. Brah gâp nê mâu geh. Gâp rê tê đah. Bêh nê, rơ tê sreh, rơ trăng, săk thŭng. Năm kơt bơ̆ kônh chep, yơ chep ba nê. Nê bul dôi ba nê. Nê bul yang, bul yang, bul kle đah, nê bul jrơ, nê bul lim, nê bul bưh, nê. Yơ nê, kơt che, jrơ, nê, bưh, nê, kuăng hoi. Jri, ba nê. Gŭ tâm bri kle đah, ba ui, nê, ba brui, nê. Ur nô mai kle đah, ur mi kle đah. Ri mhe ur wan u ak ya, kơt yu bơh, ya nê, yu brang, ya nê. U tâm nŭm nŭm mi. Dur đah tâm plah bar, ueh êk đŏng. Tât măng hăn ya kle yu bum drơm. Tât mông mâu geh nau nê răng, ueh ya, gŭ. Bơh măk, bơh mê kho ao, lai, bơh đah gâp hăn, kha ueh tâm lơh, mâu geh. Nô bơh mai nê, hông gŭ hên. Tăn, bơh pă gŭ ăp tâm khe lan păng, ăp gŭ tâm bon pơnam păng, tơm phe. Nô mai nê, krăng gŭ kol, tơ geh gŭ hên. Gŭ thành phố Mù Chui đŏng. Gŭ na, nê, bơh hên pă nê. Nô bơh mai, nô bơh brak. Nô brak nê, nô brak kar mi nê. Phung nê gŭ char răk nông he kle, he mât mât biăn ueh đŏng. Đah tơ ri ăp tin đah tơ hăn đah kăp tê sa. Nô bơh brak nê phung ri mi. He kle đah. Jêng nê Kơ bên, ta jơ kênh YouTube, like, cho ta gŭ tâm dak đi, kơ bên, Bah Đăng Păng. mô kơ lăng, mô kơ rel, đi đâu. Kôranh ta lăng thế nê. Bác, mô kơ bác, gŭ. Ri, Bah Đăng, Đăng Lăp, Đăng Gơp, Đăng Tât, Bui Chiêng, Lam Mân Đam, Piang Koh Đăng Đăng, Gơp Ba, Mông Gơp Bơh. Bul Bơh Kông Hôn, Bơh Koh Đăng Đăng. Dah, khân may mô đê, bah, yor bah, ri kông khê, ngăn bah păng nau blau, nau tâm răng tâm seng. Bah, si mô seta, dah nau tâm răng tâm seng, mô kê thu, bu. Ri, bơ tâm play, tâm play gŭ. Nê bơ lĕ ră păng, bơ hăng lak păng. Ri bơ, nê, play, nê bơ tơ. Bơ mê sra păng. Ri sai mê sra nê. Phung nê, păng nê, tâm kênh gŭ nê, tâm kênh gŭ. Ri rai, phung rai gŭ nê. Ri rai quan tâm gŭ. Ri rai bai bi, kơt nê bai cham. Ri kơt nê, ri gŭ bai phung, bơ kơ, bơ phal. Ri ma kơ, ma phal. Ri ma păng, ri gŭ bai. Ri kơ phan tât kâo ri sông pha nê. Hăn ri biă. Bah nau biăn leo. Nau sông sa nau a ri. Bah nau kê kŭ biă lu hăn. Nau sông đăng. Ri a kŭm kôch bri nê. Nau kŭm kôch bri kŭm kôch lê. Bah nau nô păng gĭt. Păng thai. Păng rơpăng. Hên gŭ kre bang ngăn. Mô geh tâm lah, mô geh tâm lel, bơh ntơm 75, bơh nê. Mô geh tâm lah lel. Tât năm 77. Ri yơn tâm rơdê păng nau jrel. I khơk nai krin. I ri păng nau jrel na bơh na, tât tâm Dak Lơng. Hên gŭ tâm Dak Lơng. Nê ôp nô mai, bơ kơ kĭt ya păng. Păng kơ nê. Nê gŭ rĭng tŭ mi, kơ nê, băn u, băn nôi, băn trôm, hăn ăp băk. Kơ nê gâp rĭng, tơ gŭ Quảng Trị na, gâp gŭ hăn nê, bơh nhơn nê, ngoah bơh Quảng nê. Bơh nhơn nê, ndôi băn nê, ndôi jŏng rĭng mi băn. Nê băn nê, bơ kap. Nhơn nê leo păng tâm nhơn, rĭng băn nê, oh ruh mê băn nê. Gay rŭ me pe hăn. Padam leo dah pai group. Ui dah group lei group. Hăn yơn ba đe khăt yôh padam. Hăn yơn năm đe. Leo kăp tro kơ. Lăn đôi nhâm hôm đai pran. Pi tâm si tâm pe đôi đe. Nê kơ mong ăn kăp pran. Jêh ri nê hăn nau bơh kai, ndrung ngê. Nê mă nê nhŭp. Pơnăm bông nê nhŭp. Ndrung kăk bông ri. Ri du năm. Ma păng găt tay neng bring ngê ba nê. Pă nê kơi tâm bri ba, du brang. Yơh bri păng nchuăt, ta tâm ndrung tay neng bring nê, ma mâp gâp nơm tay, ma gŭ gâp nơm tay, nê pă nê. Ngă ta sĭn gŭ ta tâm lêr, mê đăng ngăn gŭ tâm lêr nê. Jêh gŭ ta tâm lêr nê, tu tu đan đam la bar, jêh ri ma gâp hăn la lăng bu, ăn gâp gŭ tâm kvar. Jêh gŭ tâm kvar nê, kvar bơh prong nê. Puăn gŭ tâm nê ri, gŭ tâm ta krăk, ta krêng, gŭ tâm ta. Panh nhăr, kơ nê gŭ panh nê, gŭ bông. Bông kơ nê khăt mŭt đi chai, ăp nhăr nê. Panh ăp kơ kan, gŭ khăng nê nê. Ba tăn păng, uăm păng, bôch păng, rôch păng, jêng bôl bôl bôch nê. Jêng lĕ bôl kơ nê ma brơ dah. Ăn kơ nê phep păng, i hua păng, i lưt păng, ri pă kre dah. Ri khat kơ tê nê, ăn gŭ ta nê nê. I siăm păng, kơ ta păng, i man păng ri, păng ma man nê, păng mâu geh nê, păng ngơi, bri ngơi man, păng u nê, păng mŭng păng man, păng thô thay nê, nê păng reh đăng ma păng, gŭ kre nê, hên gŭ tuan phung, liên tuan phung ta nê, gŭ ta mâm thut nê. Kri ta păng nau dŭm ngơi Bunong, kri ngơi ta đăng, nê dŭm ngơi ta mâm nê, ngơi ta Bunong nê, ngơi ta mâm săng.